Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang plơi pla khăp ƀing tŭ yŏng tơ̆k kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun hăng tơlơi ră tlaih. Kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai wơ̆t anih lŏn čar tơpơngư, wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, kiăng ta thâo pơñen, ƀuh pơklă kơ ta hơdip ƀơi lŏn ala anai, kơ ta ngă, kơ ta ƀu dưi ngă. Anŭn ră anai lĕ rĭm tring, rĭm anih kâo ƀuh tơña kơ bruă anŭn tơlơi hơdip pơ Việt Nam kơ kaĭ mơ̆n, đa hơčih anăn lĕ đa. Dŏ pơ Thái anăm sĕ mơ̆n, tơña ih tơpul hlơi, ih tơpul hlơi. Anŭn kơmơi mơtă mĕt wa, kơmơi lĕ, ih thâo laih. Yua hơget mơi akŏ kơ tơlơi ră tlaih, Jrai New Free. Free tức là tơlơi rơngai. Ƀu hmâo pơgŏ pô dih kăn pơgŏ pô anai mơ̆n. Tơlơi pơhiăp lĕ, ƀu djơ̆ gum pô dih, gum pô anai, pô ƀu djơ̆ mơi lĕ djơ̆ yơh. Anŭn mơi tơm akŏ lĕ, tơlơi anai lĕ Jrai New Free. Mơi kăn ñik tơpul dih, kăn ñik tơpul anai, tơpul ƀai ngă bruă mơi bơni, tơpul ƀai ƀu ngă bruă anŭn mơi ƀuah tơ ñu. Mơi ƀuah yua hơget, yua ñu lĕ mơnuih Đêga đa. Mơnuih Jrai ta, yua rŏh ta hơčâo Yuan đôč. Anŭn pô anai pô ngă tơpul, đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul ih mŭt tơpul anai kah djơ̆. Tơpul dih ƀu djơ̆ ôh, đa lĕ tơpul dih kah djơ̆, tơpul anai ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi anŭn mơi ƀu, jing ƀu jing. Yua hơget ƀu ơ lah. Tơdah ruă rơwe, đưm đă đa hlâo đa Việt Nam thom, lŏn ƀai ñu kiăng. Ăt lŏn tơpơngư đa mơ̆n. Samơ̆ ră anai kơ djai laih. Pô ñu djai mĕt wa, samơ̆ bruă ñu tŭ. Anai hlơi dơ̆ng, tiap pơ anai ta ƀuh dơ̆ng hlơi. Y Duen Bun Dap. Anai yơh. Ăt dŏ bruă lŏn čar Đêga đa mơ̆n. Ƀing ñu ñu dŏ ngă bruă Việt Nam thom mơ̆n ñu dŏ ngă bruă anai. Ăt dŏ ngă bruă mah ni mơ̆n. Ƀu djơ̆ ñu ngă bruă kơ sang anŏ ñu. Brơi ih thâo. Ñu ngă bruă kơ mah ni, ngă bruă kơ Việt Nam thom. Việt Nam thom ƀă ƀă ñu hmâo. Ngă bruă kơ lŏn čar. Bruă mah ni mơ̆n. Lŏn ala. Mah ni yơh. Dŏ ngă bruă kơ Việt Nam thom. Mah ni kơ djai laih. Việt Nam thom dŏ hơdip, Việt Nam thom dŏ ngă. Ră anai Việt Nam thom kơ djai laih. Laih dơ̆ng Y Duen Bun Dap kơ dŏ hơdip, Việt Nam, Y Duen Bun Dap dŏ hơdip, dŏ ngă dơ̆ng. Laih wơ̆t kơ ta ră anai kơ kaĭ mơ̆n. Laih dơ̆ng Việt Nam Tuăt dŏ hơdip, dŏ ngă bruă ăt ƀôn sang Đêga đa mơ̆n, yơh. Tŏng klôm. Yua anŭn tơlơi mơi pơhiăp anŭn lĕ. Kiăng abih bang mĕt wa ană tring ƀôn sang ta anăm črŭk jơlan ôh. Tơdah ih hmư̆ pô hlơi, tơña ih tơpul, ih tơña ñu tơm čô khua. Laih tơm čô rŏh. Tơm pô lŏn ala ta. Tơm pô lŏn ala. Anŭn mĕt wa. Yua anŭn kơ tơlơi anai lĕ, ƀing ih anăm črŭk jơlan ôh. Yuan ñu hŏk mă yơh, mă pơmă yơh, lu tơpul ñu hŏk, ñu jŭp čut lĕ. Samơ̆ tơlơi Đảng lĕ anŭn ta ƀu lĕ ôh, Đảng anai Đảng dih. Tui kâo ƀuh ană ƀôn sang ta hơnai tơ hmâo Đảng ôh, yua ană ƀôn sang. Kâo thâo anŭn. Yua kơ ta tơ hmâo Đảng, ta aka hmâo tơlơi rơngai hiư̆m tơ hmâo Đảng lĕ. Yuan ñu hmâo Đảng Cộng Hòa, Đảng Dân Chủ, ƀôdah Mi dih ñu, Đảng Cộng Hòa, Đảng Dân Chủ ñu hmâo. Hmâo đa đảng, đa bốn đảng, đa năm đảng đa anai yơh. Lŏn čar arăng rơngai laih anŭn. Ƀôdah ta anai aka ƀu rơngai dŏ ƀu kiăng rŏh kơ ta hơčâo Yuan đôč, ta kiăng ngă đảng tơ arăng mơ̆ ta. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp anăm brơi ta pơñen kơ lĕ abih bang. Ta djơ̆. Ƀing ih, ta ƀu djơ̆ ƀing ih ƀing lŏn kơ lĕ, ƀu djơ̆ kơ mơi, mơi hmâo mơnit mông ƀing lĕ kơ lĕ. Yuan anŭn tơlơi Đảng lĕ, arăng hmâo rơngai yơh. Hiư̆m pă Đảng, Đảng lĕ ñu lĕ pơmôtô, Đảng lĕ ñu mơtô ñu hơpŏh sang. Hơčâo ayŏng lĕ, ñu pla kơtor. Pô adơi ñu pla tă. Anai yơh. Mơtô ñu pô čar dua đảng mơtô ñu. Pô anŭn, ayŏng ñu pla kơtor lĕ ñu đĭ ƀiă, adơi ñu pla tă ƀu đĭ ôh anŭn. Jing ayŏng ñu, amĭ ama ñu bơni anai yơh. Tơ anŭn, ăt dŏ ngă hmua sel đôč. Tơ anŭn tơlơi đảng, arăng brơi đảng, đảng cộng sản, đảng cộng hòa mơtô ñu anŭn. Đảng Dân Chủ, đảng Cộng Hòa. Anŭn ta đăm min ôh kâo anai, ƀuh, ƀĕ anai, anai ta ngă tơpul kah djơ̆, tơpul anai, anai đảng anai đảng dih. Ƀu djơ̆ ôh. Đảng lĕ ñu ih hmâo tơlơi rơngai laih. Ta anai ƀu djơ̆ tơlơi rơngai, ta dŏ blah hăng Yuan anai. Yuan mă lŏn ala ta anai. Yuan tŭ juă ta anai. Đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, đuaĭ djăp čar. Yua kơ Yuan kiăng mơji, ta ƀu djơ̆ ta pơngă kơ đảng ôh anai. Ƀu ta kiăng ră anai, ta kiăng kơ mơkŏp sa. Hlô ta glăk ta kiăng ôh anai. Tơ hlô djai kơ dih anai. Ih ƀơ̆ng tơkai ƀơ̆ng, ƀơ̆ng ku ƀơ̆ng, ƀơ̆ng kŏ ƀơ̆ng, ƀơ̆ng tai pô ñu ƀơ̆ng yơh. Hlơi ƀu lĕ. Hlơi kiăng ngă, hlơi kơ thâo anai, kơ dŏ pơ anăp ih. Ta ƀu lĕ ôh. Tơdah mơi anai, čih čơ o ka ƀu wil, čơ a ka ƀu tơpă lĕ mơi, hiư̆m pă ta ngă khua ƀu pă. Anŭn mơi dŏ ngă anai lĕ hiư̆m pă tơlơi rơngai. Anŭn lu ayŏng adơi ta lĕ ƀuh. Anai ta ih mŭt tơpul anai kah arăng thâo yap ih djă bruă lah. Arăng yap ih ôh pô hmâo anăn hăng bruă anai ih jing sa čô djă bruă hmâo. Hmâo tơlơi bơni, hmâo tơlơi mơyun thâo čih anăn ih. Hĭ kơ dih. Anŭn kâo ƀuh anai soh, Yuan pia hoàn toàn ta pia. Pơ anai pơčih anăn, mơtô ñu arăng ƀu hmâo čih anăn, ôkơi anŭn, ƀu hiư̆m pă. Tui kơ mơi anai ƀu djơ̆ mơi rê ngă bruă ƀu djơ̆ kiăng ngă anăn čih anăn ôh mĕt wa. Mơi kiăng kơ rơngai lŏn čar Dega ta. Wơ̆t arăng ruai hlô mơnơ̆ng. Pơ tơ kâo anai hmâo dŏ sang krư̆, tơ mơ̆ ču anai hmâo sang krư̆. Pơ anăp ƀôn sang ta hmâo sang krư̆ dŏ dơi anai. Ƀing gơ̆ thâo hră mơar anŭn. Ñăm ƀă kiăng mơi mơ̆ng ngă khua. Ƀing gơ̆ thâo hră mơar anŭn kơ ngă khua mĕt wa ah. Gơ̆ thâo. Tơlơi Mi gơ̆ thâo, tơlơi Prăng gơ̆ thâo, kơ ta ngă anai ngă bruă anăp biă ta. Tơ kâo anai tha laih anŭn hiư̆m dưi ngă khua mơ̆. Tŏ rơngai wơ̆t lŏn čar ta, lui wơ̆t anăp biă, anăp dăm, anăp dra ta ngă tơhan anai. Ngă công ty anai, công ty adih, khua anai, khua adih. Anăp biă ta kơ ngă wơ̆t. Ta kơ ngă anai, rông apui, rông mơnŭ ta lah. Tŏ rơngai yơh, anăp biă anŭn ta čang. Anăm pơmĭn kâo anai, kâo dŏ sang krư̆, kâo anai kiăng ngă khua, kâo ngă tơpul anai, tơdah kâo anai kiăng ră čih anăn kâo ngă khua mơ̆ wơ̆t wa. Anŭn pap ñe, pih păng bruă ih hmư̆ tơlơi ayŏng adơi kơ mơi yơh tơlơi. Lĕ pih păng anăm hmư̆ ôh tơlơi čruk tơlĕt răm plưt ih. Tơpul dih tŏ, tơpul dih tŏ, samơ̆ ta khŏm gŏp wơ̆t. Ƀơi sang jơnum ñu hmâo ƀơi yơh. Đa sang jơnum ngŏ, đa sang jơnum yŭ. Sang jơnum kơ pô hiăp sa Ơi Adai đôč lah. Dah lơ ê, sa lŏn ala đôč. Huĭ dah lĕ ê lĕ ôh, pô tơpul anai lĕ ñu đaŏ Ơi Adai. Mơ̆ tui sang jơnum đa čư̆ ê. Pô hiăp ñu pha kơ djơ̆. Ƀôdah sang jơnum lŏm, lŏm kơ Krist. Pô hiăp ñu pha kơ djơ̆. Ƀôdah hơi ta pô hiăp đa lĕ lŏm đa, ñu yua đaŏ kơ ha, ñu yua trưởng lão mơ̆ tui ñu anŭn. Yang Baptis, đaŏ kơ Baptis mơ̆ tui, đaŏ kơ Yôhan mơ̆ tui yơh. Ñu hmâo akŏ ñu anŭn pô hiăp sa Ơi Adai đôč. Ăt Yêsu sa Ơi Adai sa mơ̆. Samơ̆ pih păng bruă, hlơi hiư̆m pă pô hlơi ngă bruă. Thâo đĭ biă, pô anŭn sang jơnum anŭn yơh, arăng bơni. Anăp ƀôn sang ñu nao lu. Tơpul kơ mơi hiăp video anai, mĕt wa. Brơi ih thâo pơñen ƀuh pơklă. Tơdah ih pơgŏ arăng lăng, arăng ƀu kiăng lăng ôh. Ih ngă djơ̆, ƀu kiăng ih pơgŏ ôh lah. Arăng ƀuh arăng lăng yơh, arăng ôh, pô anai hiăp djơ̆, arăng tui xem. Ôh, kênh kơ̆t ñu čơrai niu ê. Čô čih mơ̆ yơh, mơ̆ng điện thoại kơ ƀuh. Pơ ih hiăp ƀu djơ̆ ôh mơguah lĕ, biă pŏk pŏk, tlam pŏk pŏk hiăp ƀu djơ̆ anŭn arăng čang, arăng ƀuh arăng hơri ih gơ̆, arăng kiăng lăng ôh. Ta ƀuh tŏh mĕ ma arăng, ƀu djơ̆ arăng, lu ta lah arăng čang lăng. Arăng čang lăng, tŏh mĕ ma arăng anai, tăp năng ñi kơ arăng năp tŏ, lĕ năp tŏ, lĕ thâo pô anai dih ê. Jing arăng ƀu kiăng lăng ta ôh. Lăm sĕ tơ anŭn mơ̆ bruă đĭ čar. Ta ngă djơ̆ anŭn, arăng tui ĕp, arăng tui lăng. Arăng tui bơni. Lĕ lŏn rơngai dlem ak arăng ruah ñu mơ̆ gơ̆. Tơ anŭn mĕt wa. Pơ tui ih ƀuh anai tơlơi kâo ruai ruai anai hiư̆m pă ih hơmĭn ih tơ, ruai anăp ƀôn sang ta thâo. Tui kâo ƀuh anai yơh tơ mĕt wa khŏm tuan ƀôn sang. Tơlơi anai, anŏ, yơh ta yŏng ruai anai anŭn. Yơh tơlơi ơi gơ̆ djai laih ơi kơ ih. Wa mă, wa mă anai gơ̆ ăn sai mơ̆. Yơh tơlơi lĕ anăn gơ̆, yơh akŏ ƀôn dua ta mơ̆ng lơ̆m đa đa, lŏ djă akŏ lŏn ala ta ti. Čăm gru ta mơ̆ laih arăng kơđăm brơi laih. Ơ lah. Tơlơi laih pơm pô gom pô čăm, Yuan klin anai, anai čăm, anai gom, anai pơrai. Anai ngă lĕ, truh kơ rai, gơ̆ djai, gơ̆. Ƀu djơ̆ luet gơ̆ ăn sai mơ̆. Kâo tơđet mrâo mơ̆ arăng thâo mơ̆ ƀu luet. Arăng mă krư̆ ñu čĕk ƀă kơphê, plĕ ƀă, ƀă dŏ thŏng răk. Kâo kơ thâo mơ̆ yơh tơ ƀôn sang. Kâo kơ mơ̆ mơ̆, dăm kâo kơ pơđăm djă gơ̆ thâo, thâo mơ̆ đưm lâo laih. Anai ta lĕ ta hĭ anai, anai ta ngă ta đuaĭ anai. Yơh ta lĕ đuaĭ anai, yua kơ Yuan mă lŏn ala, Yuan čăm kiăng. Đa đa lĕ trŭn hĭ mơ̆ng Mi dih lĕ, brơi kĕ hĭ anăn. Brơi kĕ anăn hĭ anăn. Anai kâo dŏ ƀuh rơngot hning yơh. Ruă kâo lu hlâo yơh. Anai čih anăn dăng ta. Yơh dăng čih anăn anăn. Yuan kơ pĕ, Yuan pơtah hual ta, Yuan plư ta, lông ta, pơbĭ ta anăk Dega yơh. Trŭn hĭ mơ̆ng la lăm tăp ngư dih ta dua čar rai, dua čar ti. Ta juă hĭ gŏp ta, ƀôdah phŭk ta. Mĕt wa khŏm tuan yŏng dơi ta. Gum gŏp pĕ jing sa. Đăm mơ̆ arăng čŏt ta nem čal anăn anŏ. Tui kâo ƀuh kâo rơngot hning kâo dŏ lăng kâo dŏ sem pơmĭn. Ñu lĕ anŏ pơmĭn tŏ anai. Yơh lĕ wa kơ tham nhol gơ̆ djai laih. Yơh ơi, ơi kơ gơ̆ djai laih. Ƀuh anai tŏ anai laih tơlơi arăng čăm ñăn tơlơi arăng đuaĭ tui lu, yơh tơlơi ƀuh djơ̆ wai tiên gơ̆ yŏng phăn tơlơi. Čang kơ khăl čang tai anŭn. Arăng ƀuh, arăng ƀuh laih arăng lĕ. Ƀu lâo đưm lâo lĕ, ƀu mơ̆ bêm niêng, pĕk mơ̆ bêm niêng anai tơ. Đưm lâo anai ta kơtal laih, kơtal anŭn. Yuan laih dŏ tơm ta lâo pơrai ta, pơdjai ta. Đuaĭ laih mơ̆ng dih. Anai ngă, ñu mơplăč dua čô Yuan anai mơplăč. Pơdjai ta tơlih laih. Ñu pơdjai hĭ. Tơm tơlih tăm rai lŏn ala ta, lơi anăk ta čô ta. Ơ lah. Ƀôn sang ta anŭn. Yuan anai tơlih laih anai, Yuan anai huĭ thul anai, plĕ anai Yuan cộng sản, cộng sản tơ ñu ngă kơ tai anai ngă. Ƀơ̆ng tơ̆ lŏn kơ ăm tao pơdjai mĕt wa khŏm tuan ta sĭ yŏng dơi anăk plơi pla ƀôn sang ta yơh. Anăk mơni tơm dra ta đang ngă kơ ê jrao gun phă thai phă, lŏm ta ngă kơ sơkê ma tơi thŏk lăk anai lŏn Yuan pĕn ngă anŭn. Ƀu ta đuaĭ anai ta ƀuh. Yơh tui ta ƀuh arăng krư̆ ta čăm biêng ta, ta phaih tăm djah dih. Rơkâo kơ arăng mơgang djru mơtlaih. Lĕ anăm kră, rơkâo kơ arăng čang phat brơi kơ đe, mơ̆ tơlơi tơm dơ tơm dơ. Tơlơi anŭn ta kơ kwưh ta kơ rơkâo. Tơdah lĕ ta pơhiăp ƀu djơ̆ hăng arăng hăng ƀôn sang tơl tơlơi ta ƀuh ta hrĕ mơ̆n ta lĕ mă čô ta pơthâo. Yua kơ sư ñu čĕ dih tơ̆ mơtam. Tơ̆ thăm đih mơtam mơ̆t. Anŭn yơh. Tơ̆ mơtam mơ̆t. Ƀuh tơ̆ anŭn ta lĕ tơ̆ anŭn mơ̆n. Kơ sư ñu čĕ dih tơ̆ mơtam, đuaĭ tơ̆ sŏ mơtam mơ̆n. Ñu tơ̆ mơ̆ hiam đuaĭ mơtam mơ̆n tơ̆. Yơh yơh. Mơ̆ pơm brơi ăn sĕ mơ̆n. Mơ̆ gơ̆ ruai mơ̆ tih đih ăn sĕ mơ̆n. Yuan krư̆ mơ̆ gơ̆ mơ̆ rŏk lăng krư̆. Yuan mă lŏn la ta lĕ, rŏk mă lŏn la. Anai ta lĕ mơ̆ gơ̆m thơr mơ̆ gơ̆m jah đih rơkâo anai. Anai mơ̆ rơkâo anai. Anai Yuan lĕ anai ñu lĕ. Pô anai kơ djai lĕ ta tŏ anai dong tơnăn anai kơ thâo jing. Lĕ pô kơ djai anŭn ta răng rŏk ih ta kret ih ta. Mơ̆ ih lĕ mơ̆ anai lĕ dih yơh, mơčrah jăng tui ta yơh. Anai yơh met wa khŏm tuan kơ thâo čơrŏng sai jơ̆ anŭn oai tuan. Tơ̆ arăng lŏn la arăng tui mơkiăng brơi anŭn ur triu anŭn. Arăng bơni mơ̆ ih. Arăng bơni, arăng mơkiăng, arăng djru, arăng pŏk brơi lĕ anŭn ta čơčeng anŭn. Ta ƀu nao anŭn. Anŭn ta ƀu nao, ta mơ̆ prăk kăk ta kơkuh pĕ. Brơi gơ̆ prăk ih sang, prăk ih liăn gơ̆ biă. Ih gơ̆ mơ̆ anŭn tơlơi gơ̆ nao. Anai anŭn arăng ƀu laĭ đuaĭ ta đa lu lĕ kơ ƀuh, đa ƀu yơh kơ tring kơ tih. Đa ngă mơ̆ pơ̆k sang, đa hơi anai tih anŭn. Anai hưp ham đôč yơh. Ƀu pơsat mơ̆ yơh, kiăng pơdjai ñu kiăng mă, ñu mă prăk mơ̆ng Mi, mă prăk mơ̆ng Mi dong hàng tỉ, ta lĕ hàng nghìn đô, tăm yơh, 20 đô, 20 nghìn đô, 30 đô ngă sang hăng tih yơh, ƀu pơnang. Ƀu Yuan yơh pơdjai ta ngă sang Yuan dong. Ơ lah. Anŭn lah. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Anai ta lĕ yua ta lĕ brơi kơ djai, brơi kơ hơdip hŏ. Yuan ñu lĕ anai kơ khŏ tui anŭn ƀu ñu wơ̆n khŏ ñu lĕ. Kơ djai lĕ ih tŏ ih ƀu ñu tơ̆ mơ̆ ăt djai mơ̆n lah. Anŭn yơh. Ƀu kơ ƀu čŏng hơdip kơ čang kơ tŏ tui anŭn, kơ čang yua ih drơi ih liăn. Ƀing nao dong tŏ mă anŭn. Brơi anŭn ƀu tŏ hŏ. Ƀu nao gum djru anŭn. Anai kơ thâo hơdip tui lĕ. Kơ hơdip mơ̆, tiăm kơ ƀu hmâo ta, jing čô kơ ƀĕ anŭn đơi. Ta tŏ ih đa tlă phơn, đa jik ƀut lŏn, anŭn kơ thâo đĭ Đa anŭn. Lĕ brơi anŭn, anŭn ñu tŏ anŭn kơ Yuan anŭn, ta lĕ 1 tỉ 2 tỉ dih ñu ƀu lĕ ôh. Brơi djơ̆ yŏng tơi ta mơ̆ tŏ ñu 1 nghìn 2 nghìn ta ƀuh yơh. Yua kơ hơdip yua kơ mơi anŭn dong. Ơ lah. Anŭn yơh, tơlơi ta lăng anai ƀu djơ̆. Mơ̆ anai yơh tơlơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ kơ lĕ ñu ƀuh yơh čiăm. Brơi kơ ta nao, nao rŭ tơgŭ rơč, nao kơ ta sa rĕt liăn. Đăm ngă mơ̆ anŭn eo kơ ƀĕ anŭn hnoh ah. Ta đăm kah met nem phep mơ̆ phung dih ah. Ta nao gum guôp sa pran sa jua sa ai rơmbit kơ, gum thâo Jing hŏ. Đa lŏn čư̆ lŏn ih, đa kơ ƀuh lu mơ̆ đa. Yua ta lĕ ƀuh anŭn. Anŭn ta ƀuh lĕ yua kơ ñu đang ƀơi điện thoại mơ̆. Ta ƀuh hŏ, nao Mi ta đa đĭ ti jip anŭn, anŭn hơmĕt tơpĕ đa gih ƀơi gu, đa ƀơi ñao đa anŭn dih. Ta ƀuh dong. Anŭn arăng tlaih anŭn, anŭn arăng lĕ. Nao ƀơi dih anŭn, anai ñu kơ tui kơ mơ̆ arăng pơtô hră pơhiăp anai, hră Yôhan črăn 15 ñu lĕ anai. Hrĕ ƀuh Yêsu jing phŭn ƀuh kơƀâo sĭt ñu lĕ. Phŭn ƀuh kơƀâo gah ƀu thâo ƀuh ñu sơkrai čô hĭ ƀuh čô hĭ ñu lĕ. Yơh, yơh. Ƀuh phŭn gah thâo ƀuh ñu kơtrai mơkra dong ñu lĕ. Phŭn ƀuh lu lŏh dong. Ƀuh anai arăng ƀiă anŭn ta dih anŭn ta čang anŭn, anŭn arăng čang ta ngă lĕ. Ta thâo gum guôp, ta thâo ngă bruă thâo mơni ôč arăng. Lĕ anŭn ta mơ̆ thâo mơni pơyơr, anŭn tơlơi dleh dlan ta thâo khŏm tŭ, tơlơi dleh dlan bruă tơnap tơnăn ta yơh. Dŏ pơčar arăng. Gum guôp, brơi kơ pô thâo gơ̆ pơnap dih, anăp ta čô gơ̆ thâo hrĕm anŭn. Gơ̆ mă bruă brơi kơ lŏn la lŏn čar ta. Anŭn yơh. Anai jŏm ta dŏ anai dŏ lŏn la lŏn čar anai. Anai dŏ pơčar anai, lĕ lŏn čar anai, dŏ pơčar dih, anai Tơl lŏn ngă čar lŏn dih. Anai lah. Dŏ pơčar anai, dŏ thâo sang arăng, dŏ pơčar Mi ăn sĕ mơ̆. Arăng čang kơ ta thâo mă bruă, ñu čang. Anai ñu lĕ tơlơi đaŏ čang mơ̆ mă bruă, bruă mă. Lĕ anŭn dong ta nao ƀơi dih anai thâo mă bruă kơ Ama ñu lĕ. Anŭn yơh. Mă bruă kơ Ama anŭn ta pơyơr prăk, ta Pơyơr ăp anŭn ta yơh. Lĕ pơyơr anŭn đăm lĕ gơ̆ ƀơ̆ng ƀơi dih. Ta mă anŭn yơh brơi gơ̆. Ƀu gơ̆ ngă akŏ anŭn gơ̆ yơh. Ta mă prăk anŭn yơh brơi gơ̆ nao ih liăn dih. Ƀuh anai. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ, mơ̆ thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ brơi mơ̆ lu ană ƀôn sang tơña ih. Tơlơi lĕ anai anŭn čang kơ đĭ ai, čang kơ ƀing ta thâo plih lui hĭ, tơm tơlơi sat ƀai, tơm tơlơi đing, tơlơi anŏ mơ̆ arăng anŏ plư ta anŭn. Ƀơi ƀôn sang ta anai, ƀôn sang ta anai, dŏ čŏk, dŏ hê, dŏ ur, dŏ rơngot ning. Ƀing sang krư̆ anŭn dŏ ning rơngot ning. Ruă tơnap ning. Ƀơi ƀôn sang, mă lŏn, mă hma, đĭ dih klŏng lŏn, arăng tơl pơjing đa sĭ.